Escuchen. Me llamo Natalie James H. Británico, tengo 18 años, soy estudiante. Yo soy de Pilipinas, pero viva en Manila. Me gradué la secundaria, Universidad de Santo Tomás, UST, yo. Me fa goyo rapear tanto como que me fa goyo ganar. Escuchen, escuchen, yo. Mi padre se llama Lionel Británico y mi madre se llama Tammy H. Británico. Prepara mi calle, me gusta ser abogado. Mi talentos puede cantor y bailando. Si quieres contactarme a mi teléfonos. Yeah, let's go. 0999124 6 82. Gracias, muchas gracias. Consiguió el dinero de Pamarco. Estás perdiendo. Recogí en total salivo de nuestro subordina. Soy el señor de tipo nuevo. Era el estudiante transpirado aquí. Mi nombre es Carlos. Soy de FBI. Pues subes manos arriba. Cualquier cosa puede ser utilizado en contra tú en tribunal de ley. Tienes el correcto a consultar tu abogado o su abogada antes de hablar a policía. Hay que tener presente tu abogado durante cuestionar ahora en futura. Si no puedes proporcionar un abogado, uno será nombrado para ti antes de que cualquier cuestionando deseas. Ola allí, o mío nombre ye Kristen Colleen Espina, pero me puez clamar Casey. Soi un primer anyo o estudiant universitario que prene alto d'administración legal en a Universidat de Santo Tomás. As cosetas y fer goyo u l'amor incluiría minchar, compra en Netflix, mientras y aborrecer despertar temprano y personas que caminan lentos. O mío hobby ye cheerleading, y tot y que y no ha estau fendo ta pa meyo un anyo agora. Y encara el siempre que y aconseguir a posibilidat a. Amás, y vivo por as parolas de Blair Waldorf, que si realment quiers bella cosa, no paras pa cualsiquiera u cualsiquier coseta dica que lo consigues.